Luhin lesü 5. Antsü nolo tse kehi. O Npugü, ajo nü shilo. Atha kerüchen dan rüchen shilo. Akehi khwe nü shita araja gü, lo a Sunggigü, alen kahi kebing genyü. O Npugü, ne lo nü akhwe nü lo ti. Lo lo nü alen ka kehi thyo nring binti. Ne sari kemelen kenü kehe Sunggigü kemü. Mewa kemelen zambi non rendi. Ketakho nyu le munde nyu sumbi no ho. Ne sari kemü thothe kehe nyu shwin tsü he nyo. Ne kenkü nyu den kela he nyo. Npugü le medu keshe nyu lo masa kehe nyu shwin tsü he nyo. Ai, awe nkeso shwi kenjine gon sa kathe genyü alen kanyü rüti. Tsong nken shenyu, nken shen kerüshe kanyü nrüshe lo wa. O Npugü, shwi kerüchenyu le chongri kathe genyü atsong tsin pe nken donyu shilolo. Amunde nyu ntsong ge theken je shita. Kechamele, anyugu manyu tanyeno keke meindi. Anyugu nyu ne sari mari tsin. Anyugu rüha ne sika kape ke mehon tse ahi pe masa he nyo. O Sunggigü, ne anyugu nkela lo. Anyugu no anyugu mpfü tado ri kelo nyu chela lo. Anyugu ne wanzü kela dan genyü, munde nyu anyugu hela lo. Anyugu ne ntsu kathe genyü. Ai, nketanye nyu we no akenü kelo. Ne anyugu nsung kelo genyü, anyugu no anyugu kenü nra se no. Nzan so kehü dan kono nge akenü lolo. Kechamele Npugü, ne jo chepe kemi tsin ge tsüti. Nkeso le gida hon tse, a hum fulo lati.